Hello, nan dam hna maw? Salai Thawngpi ka si. Tutan cu India le Chin kan i pehtlaihnak ding kong kan i ruahceih hna lai i kannih Laimi hi a poi ngaimi cu khi kanmah he chawleh chawhrawlnak a tuah kho lo ding US hna khi kan va uar tuk le Australia hna khi kan va uar tuk le kan cah zeidah hlawknak, kan Chinram cah zeidah hlawknak a chuahpi khawh lai timi kan pawngkam i India hi ti bantuk, pehtlaihnak kan ngeih khawhmi China hi ti bantuk he khin zeihmanh kan va rel hna lo le ti. A taktak ahcun US khi kanmah Chinram caah sipuai chawleh chawhrawlnak ding caah kan i hlawh dingmi pakhat hmanh a um lo. Cucaah India kong he pehtlai in tlawmpal kan i ruah hna lai i Cun a biapi ngaimi Kawlram ah border trade ti ramri chawleh chawhrawlnak he kannih Chinram ah khin atu dirhmun ahcun Falam peng Rihkhawdar le Paletwa ah hin tuah khi a si le India le Myanmar hi kum khat i chawleh chawhrawlnak an tuahmi hi 2 billion leng a phan kum khat ah hin ti. Khatikah kannih Chinram nih teh zeitluk in dah India in hin border trade in chawleh chawhrawlnak in hlawknak kan ngah khawh lai timi kha biapi in kan ruah ding ah tutan ah khan tlawmpal te ruah kan duhmi hna si. Cun Halkha, Thantlang, Falam lei nih hin biapi i ngai ah kan chiahmi cu Kale, Rangoon ti bantuk khi a va si. I Paletwa hna hi cu Chinram zong ah khin a va chia lo bantuk khi kan tam ngai, zeicahtiah kan lungput ah khin Falam khi Chinram a si hei ti bantuk hrawng, Halkha khi Chinram a si hei ti bantuk hrawng tiang lawng a ruat khomi mino zong kan tam tuk le cun cheukhat upa chung zong ah khin ti Falam hrawng lawng khi Chin a si hei ti bantuk dirhmun in bia chim na, Halkha hrawng lawng khi Chin a si hei ti bantuk in bia chim na an rak tam tuk tikah khin Chinram dihlak huap in khan khua kan ruah ding zong kha a biapi ngai le Chinram caah a biapi bikmi hmun kan ngeihmi cu Paletwa khi a si. Mah Paletwa ahcun atu India he pehtlaihnak ṭha a um dingmi cu Kaladan Project kha si. Kaladan Project khi zapi kan hngalh fian khawhnak dingah zei bantuk dah a si lai ti ahcun India ram chungah hin atu North East India kan ti lai cu ti tu Mizoram hna, Assam hna, cun Tripura hna ti. Khi bantuk pawl khi anmah India khi ka central lei he pehtlaihnak chawleh chawhrawlnak zong a har ngaimi kha si. Cucaah an cah fawi deuhnak dingin chawleh chawhrawlnak cah zeidah kan tuah lai timi an ruah tikah Kaladan Project kha a chuakmi kha si le Kaladan Project cu zeitindah a kal lai ti si ahcun India i Kolkata lei in khin thilri kha lawng ngan pipi he khan an rak phorh lai le Sittwe ah khin Rakhine ram Sittwe ah an rak phakpi la. Rakhine ram Sittwe ah khan an phakpi lai, mah thilri kha an chiah lai, lawng a hme deuhmi cungah khan an chiah lai le mah lawng in cun Paletwa tiang an von phorh ṭhan la. Paletwa le Sittwe kar khi lawng a hme deuh ka ti tikah zei bantuk dirhmun ti cu fiang in ka hngalh ve lo caah ti a ngan pah ve ko lai le mah dirhmun tiang kha an tuahmi kha a si caah khan Sittwe in Paletwa ah thilri kha lawng in an von phorh ṭhan la. Cun Paletwa in khin lawng kha si ti loin khan mawṭaw ti, mawṭaw lampi kha Paletwa in Mizoram Zorinpui tiang khi lam an ser i an dih rih rua lo. Mah khi mawṭaw nganpi pahnih kal khawh ding in khan ti lam sermi kha si le Paletwa in Mizoram Zorinpui tiang kha mawṭaw in an phorh la. Cun Zorinpui in Lawngtlai ah a va kal la le Lawngtlai in khin atu ka chimmi Assam hei ti bantuk, Manipur hei ti bantuk, Tripura hei ti bantuk tiang kha supply an pek hna la. Mah caah khan kannih Paletwa khi atu North East India pawl caah Paletwa khi a biapi taktakmi kha si. Paletwa a biapi taktakmi si caah, cucaah Paletwa khi kanmah Chin miphun hi 70,000 hrawng khua an sa le Rakhine miphun hi 30,000 hrawng khua an sa le miphun dang zong khua an sa i, khika chawleh chawhrawlnak khi chaklei Laitlang nih teh zei bantuk in dah khika in khin chaw kan va kawl khawh lai ti kha damh kan ti rak i timhlamh cia zong a herh ngai. I a biapimi cu Halkha Falam lei mirum hna nih atu ka chim bangin Paletwa in Zorinpui tiang thil kalpinak dingah mawṭaw ngan pipi hei ti bantuk zong kha kanmah Laimi nih tlaih khawh ding tiangin khan hmuitinh kan rak ngeih cia ding kha biapi ngai i ti. Mandalay le Halkha i chawleh chawhrawlnak Laimi nih kan tlaih viar bantuk in khin Paletwa le Zorinpui chawleh chawhrawlnak zong kha Laimi nih tlaih khawh dingin khan kan i zuam ding kha biapi ngaimi si le. Cucaah hika Kale lei, Mandalay lei, Rangoon lei lawng kha biapi ah chia ti loin khan Halkha in Paletwa tiang lampi zong kha ṭha tein cozah a kai ṭhan tikah kan remh ṭhan kha a herh. Halkha le Paletwa i pehtlaihnak kha ṭha tein tuah kha a haumi kha si le. Cun kanmah Laimi tampi zong Paletwa lei ah chawleh chawhrawlnak va tuah dingin khan lam kha kan i kawl cia khawh ah ṭha ngai. I chawleh chawhrawlnak kan va tuah ding tikah zei nih dah a zulh khawh tiah cun biaknak nih khan a zulh khawh rih. Tahchunhnak ah Paletwa hrawng ah khin Chin Centre hna kha tuan i ka rak chim bangin CBC USA, CBANA hei ti bantuk nih khan Chin Centre nganpi nan rak kan serpiak lai le Paletwa hrawng ah khin mission nganpi kha Chin miphun hmin in kan tuah ṭhan khawh rih. Tikah chawleh chawhrawlnak he, biaknak lei he khan kan ram kha kan ven khawh lai le ti. Tikah India le Chin kan i pehtlaihnak ding cu Rihkhawdar le Paletwa khi a si le Thantlang lei border trade khi cu fawibai in on khawh dawh a si rih lo caah khan a biapi bik khi cu kan ngeihmi cu Paletwa khi si. Cucaah Paletwa in Chinram nih chawva tampi kan ngah khawhnak ding, cozah budget tampi kan ngah khawhnak ding hmun a si caah khika lei ah khin zeitindah rian kan ṭuan khawh la, khika lei ah khin chaklei Chin miphun hna nih a bik in Halkha, Thantlang, Falam lei mi zong nih zeitindah chawleh chawhrawlnak kan va tuah khawh lai timi kha atu cia tein damh kan in khan rak i tim cia u sih ti kha sawm kan duhmi hna si. US he chawleh chawhrawlnak tuah ding a fawi lo, Australia he zong a fawi lo. Kan pawngkam China le India tu he khin chawleh chawhrawlnak tuah in Chinram ṭhanchonak kawl u sih timi kha kan sawm duhmi hna si. Tampi ka lawm.